Layon Sari. Aduh, Paman, Paman Saunggaling. Mireng Paman yang ini jago. Mungkin aku sudah masih mireng. Sudah kalah yang berarti. Ayo coba Paman jani tatasin. Nyén ya ada nak menyuling jago. Nyén cukup-cukup. Ayo tarap lah. Nggih, Ratu. Am jalan-jalan, Paman. Ratu Prabu. Oké, oké, Paman. Pakai sané menyuling ring taman punika. Lah, yén cukup kéto, iring lah. Cicingah ke taman, Paman tatas, nyén ento nak nyuling, semua kasih nyuling. Ayo, Paman, iring lah. Ini dulu, Ratu. Wah, cening, cening Jayaprana menyuling. Kelangan bapa uli kejeroan, ingat dia suling déwané. Oké, ampun Ratu. Ini saya nak Ratu tekén. Sing ada kéto, mungkin suling déwa kelangan yang besar tu. Inggih patut kita, Ratu. Dia masih demen mireng menyuling itu. Inggih, suksma Ratu, lah kawan pagi. Cening, cening Jayaprana, déwa. Adi jani déwa pedidi bengong. Aku mere batu kena déwané. Inggih Ratu, tiang dini inget tekén bekelan papan tiang, sané sampun ngalain tiang ke swarga. Sah, sing dadi yang sebet né, suba nak tuané déwa, suba madan namo ring ajiné, sing dadi bentuk kenahan. Inggih, Jayaprana. Sing dadi ngemedihang ané sampun liwat, ané pang kasusu liwat, gedut manut. Nah, yén kéto, déwa cening Jayaprana. Suba yusané déwané madan kelih, patut anak lanang sané subakti, patut anak lanang sané subakti kapining rerama guru rupakané déwané patut isi kali kurenan ya né. Ampura, Ratu, nanging tiang kondén siap ngalih kurenan. Adi kéto? Déning tiang ngalih kurenan, napi kal bang tiang, Paman? Tiang tuah jadma lacur, alingan pipis, umah tiang sing laang. Oh, déwa sing dadi ngomong kéto. Jani idup pada di puri, saluwirin upakara, saluwirin pengukuhan déwa ceningé, bapa ada lakar ngurusang tu. Nah, jani lautan Paman, Paman Saunggaling, ajak ia I Jayaprana ke tengahing peken, nah, ditu ia ngalih calon kurenan. Inggih. Inggih, suksma, Ratu, lamun kénten tiang jagi ngalihin anak istri sané lakar anggén tiang kurenan. Nah, lautan, lautan Paman, Paman ajak Jayaprana majalan. Bapa jani lakar ngurusang saluwirin upakarané. Nah, lautan majalan. Inggih, Ratu. Lan, Jayaprana. Lan, Paman. Eh, Jayaprana, adi bengong kéto? Kanti kenyel bibih ngaukin. Kénapi, Paman? Lah, lamun kéto, mai tutug anaké istriné tu, paksa énggalin kalaina. Lan, Paman. Lan. Oh, anaké istriné ento. Ento panakné jero bendésa, ané kelihan madan Layon Sari, ané cenikan madan Silir Wangi. Ring dija keh raga niki, Paman? Niki ring Banjar Sekar, Jayaprana. Oh, inggih, Paman. Tiang demen tekén ané kelihan. Oh, nggih. Ngiring mangkin ke puri ngalih I Ratu, sawiréh I Jayaprana sampun wénten anaké istri. Nggih, Paman. Paman. Ning, Ning Jayaprana. Mangkin, Déwa. Ibu kan sang calon rabi, calon kurenan. Inggih, Ratu, tiang sampun nepukin anak istri. Bah, nyén to, nyén to? Bapa penting sabar nih dengan calon rabi I Déwané. Inggih, Ratu, tiang demen tekén anak istri, pianakné jero bendésa ring Banjar Sekar, sané mawasta Ni Layon Sari. Wis, bener punika, Ratu. I Jayaprana demen tekén pianakné jero bendésa, mawasta Ni Layon Sari. Nah, lamun kéto, jani bapa lakar natasin sahananing upakara dini di puri. Nah, Déwa jani lautan. Né ada bapa surat. Dén jero bendésa, bang jero bendésa. Orahang uli bapa, Raja Kalianget. Inggih, Ratu. Nah, kéto masih, Paman. Jani bapa pang nawang calon rabiné I Jayaprana. Jani ajak ia ka puri, pang tangkil ia arep bapa. Nah, kéto masih, Paman. Ada ia Jayaprana, pang sida ia ngalih calon somah iané kemu ka Banjar Sekar, pang sida tangkil mai. Inggih, Ratu. Nah, lautan, lautan, lautan majalan, Paman, Jayaprana. Om Swastiastu, Jero. Swastiastu. Linggih dumun. Nggih, Jero. Ning, Silir Wangi. Ambilang toya, Ning, ada tamu. Nah, nah, jani, Mé. Niki, Jero, toya, kanggéang ten wénten napi. Inggih, suksma. Cening, cening Silir Wangi, né ada surat uli Raja Kalianget. Mbok cening, Layon Sari, lakar anggona kurenan tekén Jayaprana. Cening, cening Jayaprana. Yéning cening lakar nganggon kurenan panak méméné I Layon Sari, melah-melah pesan yén cening ajak ditu Layon Sari ring puri. Inggih, Jero, pastika tiang nyaga Layon Sari melah-melah ring puri. Kénapi niki ada pesan niki? Kéné, Ning. Jani cening lakar anggona kurenan tekén Jayaprana. Saja, Mémé? Saja, Mbok. Niki baca suratnya. Adi Layon Sari. Yéning Adi nyak dadi beli kurenan, mriki Adi milu ka puri. Inggih, Beli, tiang lakar milu ka puri ngajak Beli. Mémé sareng Adi, tiang lakar pamit milu ka puri ngajak Beli Jayaprana. Inggih, Jero. Sané mangkin titiang jagi pamit ka puri. Inggih Ratu, niki titiang sampun ngajak Layon Sari ka puri. Nah, yén kéné, Paman, jani lautang suba upakara pawiwahané Jayaprana tekén Layon Sari, pang Paman atasi. Lautang jalan, Paman. Inggih, Ratu. Jani gelah lakar ka gedongan. Ampura Ratu, punapi adi bengong kéné? Jani sungsut kayun gelahé, Paman. Rasa-rasa yang jek angon olih Layon Sari. Cocokan gelah rasané anggon rabi Layon Sari. Ampura Ratu, ten dados Ratu kénten, santukan Ni Layon Sari sampun gelahanga tekén I Jayaprana. Wah, bani san lawan raja, bani Paman lawan titah raja. Ten, Ratu. Nah, lamun kénten, tiang ngelah rencana ngematiang I Jayaprana di Teluk Trima. Wah, né mara patih duweg, patih kesayangan, Paman. Nah, yan mengkéto, lautang ajak ya I Jayaprana ka Teluk Trima. Orahin ada perang, ajak ka tengah perangé. Inggih, Ratu. Yan Paman ngelah nayon-nayon itu, matiang ya itu. Inggih, Ratu. Nah, lautang jalan, Paman. Inggih. Swastiastu, Jayaprana. Om Swastiastu. Nggih, Paman Patih. Riki dumun, Paman. Nggih. Ampurayang, Paman. Ten kenapi, Paman Patih? Paman mriki nyampaiang titah Ratu, I Jayaprana milu perang di Teluk Trima. Ampun, Paman Patih, tiang jagi pamit ke kono. Mimih, buin pidan nika, Paman? Buin mani, Jayaprana. Nah, amun yang jani, Paman akan nyapa anggo perang. Nah, lamun kénten, tiang lakar milu mani maperang, Paman. Nggih, Jayaprana. Paman pamit, nggih. Nggih. Adi Layon Sari, napi sané ngranaang Adi sedih? Beli, buké sing legasan tiang Beli magi perang, jeg jelék sajan kenehan tiangé, Beli. Nah, eda sanget-sanget to, Adi. Beli tusing kenapa-napa. Suba tugas Beli nyaga puriné. Nah, jani guminé suba peteng, ngiring iraga sirep. Inggih, Beli. Beli Jayaprana, ibi adi jelék pesan ipian tiangé. Jelék napi ipian Adiné? Napi, Beli? Ibi tiang ngipi umahé jak anyudang blabar agung nika, Beli. Tiang dadi tiang ngidih tekén Beli. Sampunang ja Beli milu maperang. Ten tenang atin tiangé, Beli. Sing dadi kéto, Adi. Né Beli ngemaang bunga. Yéning bungané puniki layu, berarti tuah amoné pajalan idup Beliné. Nanging, yéning bungané puniki seger, berarti suba pasti Beli slamet. Inggih Beli, yén sakadi punika, besik pangidih tiang tekén Beli. Pang Beli slamet ring paperangan, Beli. Jayaprana, Jayaprana, lan mriki ka Teluk Trima. Adi Layon Sari, jani Beli lakar jalan maperang, sampunang Adi sebet. Inggih Beli, lamun kénten, alon-alon ring marginé, inggih Beli. Aduh, punapi nika Jayaprana? Yéning lakar maperang, ten dados ngenehang ané jumah. Tiang ten kenapi, Paman, ngiring lanturang mamargi. Nggih, lamun kitu, ngiring lanturang mamargi. Lan, Paman. Ampurayang Paman, Jayaprana. Punapi, Paman, napi sekalian titah-titahé? Titah uling raja. Baca ja surat itu. Mimih, adi patuh pesan tekén ipian Adi Layon Sari. Nah, lamun kénten, tiang jagi pacang nyerahang déwék tiangé. Ten dados punika, Jayaprana. Niki tuah titah uling raja. Sampunang sanget pedih, Paman. Yéning tuah amoné pajalan tiangé, tiang jagi nyerahang déwék. Nah, jani Paman, yéning pusakan Pamané tusing nyidang matiang tiang, niki ambil pusakan tiangé, lan tusuk awak tiang. Ampurayang Paman, Jayaprana. Bagagan, Paman. Inggih, Ratu. Titiang sampun nyalanang titah Ratu. Lan jani alih I Layon Sari ka umahé. Hei, né mara demen lah. Hei, jalan, jalan. Inggih, Paman. Nak péngen to, Nak péngen to, Mbok? Eh, ati. Mungkin kali ini Jayaprana adi awai san sing teka-teka uling maperang. Nah, antos dumun, Mbok. Né wajah to Paman Patih teka mai to. Eh, jero-jero Paman Patih, dija ké I Jayaprana adi awai san tuni sing teka-teka uling paperangan? Sampunang ja Jero Patih ngaé iraga penasaran, orahang ja dija I Jayaprana. I Jayaprana sampun mati. Sampunang ja Jero melog-melog raga. Jani Paman ngomong seken, I Jayaprana nak Paman ngematiang di Teluk Trima. Nah, kéné nyén Déwa, Layon Sari. Nak pituduh Widhi, mati idup sing dadi kelidin. Nah, paling melah jani nganten ajak Ratu. Eh, Ratu Raja Kalianget, sing madaya kén kekéné parisolah Ratuné. Yén Ratu lakar nadiang tiang kurenan, adénan sampun tiang mati. Aduh, aduh, Mbok, adi kéné pisan unduké. Da ja kalina tiang padidi. Duh, Adi, Adi Layon Sari, sing madaya Beli. Nah, jani cai, jani makada calon somah gelahé mati, jani cai kudu matiang gelah, cai. Nah, rasaang cai né jani. Ampurayang tiang, Ratu. Niki sané patut tiang laksanayang.